Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. Бӱгӱн дезе амыралта кӱн менде. Оноҥ улам мен слерге тоолу 17 минуттыҥ туркунына бойымныҥ санаа-шӱӱлтелеримди айдарга санандым. Мениҥ адамныҥ јанынаҥ мында иркит Кудирмековтордыҥ ортозында Анатолий Петрович Кудирмеков деп кижи бар. Оныҥ ады дезе алтайлап айтса, Аҥчы. Ол кижи мынайда меге кучукта бир тоолу мессенджерлердиҥ ортозында мынайда СМС бичиди. Сениҥ адаҥ Владимир Иванович Кудирмеков, не, в скобках квадратных, алза идеальный кижи болбогон деп, не, баштапкызы. Экинчизи, Валерий Селеевич Кудирмеков парализованный, оорып турган. Анаҥ арткан да ок мениҥ акаларым оорып турган. И килемчилӱ болор керек. И оныҥ ордына сен акаларыҥды килеп эмес, кату сӧс бичиген, сен ӧткӱре жестокий деп, не. Баштапкы СМС, прямая цитата. И экинчи СМС дезе, сен мактанба, английский ле немецкий тил ӱренип алган. Оны кӱӱнзеген кижи любой ло ӱренип алар аргалу. И бис дезе Европаныҥ јалчылары эмес деп, не. Бис Китайла дружитарыс, олорло честнее деп, не. Ол уже тӧртинчи СМС. Оноҥ улам мен мениҥ адам јанынаҥ тӧрӧӧндӧриме ондый кыскарта лекция эдип эмес, не, а каруузын берейин, не. Любой демократический ороондордо ондый выпадтарда мен анчада ла јаш тужумда, јиит тужумда, адам эзен болгон ӧйдӧ ондый адамныҥ анчада ла якобы Кудирмековтор деп бойын адангылап, тӧрӧӧн деп чотогылап турган улустарга јаш туштаҥ ала кату каруузын берип туратан. Ол баштапкызы, не. Чокым айдып јадырым, не. Экинчизи, не, мен мында Австрияда јатканым, ол мениҥ адам јанынаҥ тӧрӧӧндӧриме јаан удар. Нениҥ учун дезе, кӧп лӧ сабазында мен слерге де, алтай укту улустарга јартап айдып берейин, не. Мениҥ адам Кудирмеков Владимир Иванович узак ӧйдиҥ туркунына совет јаҥга иштеген. Јамыда болгон, Кырлык јуртта сельсоветтиҥ јааны болуп иштеген, башка муниципальный уровеньдердиҥ депутады болуп талдалган. И анайда ок мениҥ карган адам Кара Кудирмеков чылап депутатка, выборный ла руководящий должностьтордо узак ӧйдиҥ туркунына иштеген. Ол Пётр Ивановичтиҥ балдары, ол Нина Петровна Сураков прокурорго кижиге барган, Григорий Петрович Кан-Оозында аймактыҥ управделами болуп иштеген, кой сойып, городтоҥ, Улалудаҥ келген јамылулар келзе, олорго шестёрка болуп јӱгӱрип туратан кижи болгон. И онойдо ок бу эм Эльвира Петровна Кудирмекованыҥ зять, бистиҥ Бордюшев Андрей Яковлевич, Кан-Оозыныҥ сельсовединиҥ главазы болуп, эки катап талдаларга сананган болгон, бир ле катап ӧтти. Ол ондый ла ок бойыныҥ депутатский мандадын завхоз болуп, кой сойып, ондый ишке болуп солыгылап ийген уулдар болор, не. Мен чокым айдып јадырым, ол адамныҥ сӧстӧри болор, не, квази, не, мениҥ эмес, не. Пётр Иванович деп, Петрован деп айдып туратан, не, грубо, не, да. И онойдо ло ок ӱзе бу Петрованныҥ балдары деп, не. Адамла ол, Владимир Ивановичле, бойыныҥ акаларыла, эјелериле адам кӧрӱшпес болгон, не. Ол анчада ла Василий Иванович эмди оорып турган деп, Анатолий Петрович айдып туру, и база арткан солундар, не. Ол конфликт адамла бойыныҥ акаларыла, ол десятилетиями тянется, не. И ол мындый ириҥ чилеп, ондый гангренообразный, ондый состояние, не, Кудирмековтордыҥ ортозында. Эмди бу Украинада јуудаҥ улам ол там ла, не, подогреваться эдип турган, не. Нениҥ учун дезе, баштапкызы, ол Пётр Иванович деп кижи узак ӧйдиҥ туркунына чабан болуп иштеген Кырлык јуртта, конесовхозто. Оноҥ улам дезе, мында шум, мындый попутный, бу ресторан ИКЕА болор, не. Мен мында кофе ичип турум. Вот. Кстати, бу мындый чек кӧргӱзейин, кӧрӧр, ИКЕА деп бичиген, не. И мындый кофе ичип турум мында, не. Вот, кофени мен уже ичип койдым, и мындый суу берип турар бесплатно. Вот. Ол Пётр Иванович деп кижи, секрет эмес. Узак ӧйдиҥ туркунына Кырлыктыҥ койчызы болуп, бойыныҥ койлорын кожо туткан болгон, и оноҥ ол стоянкада Акча Иванович деп, не, мениҥ акам база койчы болуп иштеген не, ол стоянкада кожо не. Ол кижи, акам дезе, Шебалино аймактаҥ кӧчӱп, ол уулдарына јалчы болуп практически иштеген не. Узак ӧйдиҥ туркунына Василий Дмитриевич бойыныҥ тӧрӧӧндӧриниҥ ортозына мактанып базып јӱрер не. Вот он там миллионером стал, баштапкы катап Кудирмектердиҥ ортозында декларацияда миллионный доход декларировать эткен деп бир катап мактанып ийген болгон не. Оноҥ квартира там Улалуда садып алган ба, база балдарына квартира алып берем деп. Это не секрет не. Мен дезе чокым база айдайын не. Туулу Алтайда јадып, ол эмезе Америкадаҥ барып иштеп не, миллионный доходторды бир ле јылдыҥ туркунында мен эдип турган болгом не. Но мен оны не декларировал не, мен бир де оны мактанбаган болгом не. Айлап турам бол бер. А Васёк дезе, ол оны мактанар болгон не. Ой, там денег заработал, ой, там вертолётто учуп турган, ол там Алтын-Туу предприятие деген не. Но депутатка Кырлыктаҥ кижиге улус дезе мына јӧмӧлтӧ берилген не, доверие не. А ол кижи не оправдал не. Оноҥ ол Байдыш Уйбаачын, база арткан Кырлыктыҥ улузын дезе кочегаркага иштендиртип, улусты тӧгӱндеп турар не, зарплата јетире бербес, канайда кыйыктаар, и јантайын ла как работодательге Кырлыктыҥ улустары ого жаловаться эдилеер не. Ол албатыны кӧдӱрбеген не, онызы баштапкы јастыразы болгон не. Оныҥ каруузы мындый не, Анатолий Петровичке не, кӱндӱлӱ аҥчыга. Мен ол Валерий Васильевичтиҥ отурган туркунына, парализовать эткенине сугатыр кӱӱн јеткенине чокым айдып јадырым. Но никоим образом ол оскорбление эмес не, и жестокость эмес не. Бис адамныҥ уулдары болорыс не. Иски сӧӧктӱ Владимир Ивановичтеҥ. И мен ол адамныҥ тӧрӧӧндӧрин не, как Григорий Петрович, как крысалар не, Кырлыктаҥ келеле, ол Кан-Оозынаҥ болзын, ол эмезе Абай, Амур, Коксонаҥ келеле, торолоп калган, оҥколоп калган не, сразу ла кухнядаҥ кирет не, Гриша бычакты алала дезе, мен бойым кӧргӧм не, мен что, јаш не, школьник. Барала дезе, калаш кезип ийеле, ондо сыр холодильниктеҥ барала, как крыса не, уурдап ийеле, кезип ийеле, капшай-капшай јип туруп дезе, бир кусокты кармандаҥ сугала качып јат не, понимаете? Ондый крысоподобное поведение бу. Бистиҥ ле бу Кудирмековтордыҥ ортогыста ондый улус бар не. Адамныҥ ла прямой родной карындаштары не, и сыйындары да, и эјелери де не. Оноҥ мен оны чокым база айдып јадырым не, ол Нина Петровна Кудирмекова, Суракова которая не, девичья фамилиязы Кудирмекова, эмди Сураков прокурордыҥ нези болуп туру не, супругазы. Карыганына једеле баштары буурайала не, рак болуп турган ба, јок по, билбейзим не, но оны эделе парик кийип алган ӱстинеҥ кӧкӱп базып јӱрер не. Аржан карындаш бистиҥ Кудирмеков той белкенчек эдилгелеп јадарда Кырлыкта. Улус эл једеле келе не, оноҥ дезе улусты кӱндӱлеердиҥ ордына Нина Петровна: «Ну чё, пожрали, покушали? Ну, уходите домой», — деп не. Ондый городской манерала орустап куучындаар не, улусты сӱрер не. Эп јок не кӧрӧргӧ, кижи бодозо дезе, ну, выпили ребята, чыма, Кырлыктыҥ албатызы келген, Аржан Пётр Ивановичтиҥ ол уже экинчи јуртынаҥ экинчи поколение Кудирмектер болуп туру не. А Нина Петровна дезе, вот, пользуется правами, типа, она старшая деп не. Ни хера подобного не. Вот ол не опозорилась не, бир ле тойдо. Јарт, Аржан дезе ол јуртын тудуп болуп албаан, ол Айсулу не, медсестра болуп иштеген Кырлыктыҥ фельдшерский-акушерский пунктта не. Но ондый позорище не, ол мениҥ акамныҥ балдарыныҥ не, Петрованыҥ не, постоянно, круглосуточно и по всей республике наблюдаем не. И оны чокым база айдып турар керек не. Не учун дезе, ол совет јаҥ ӧйдӧ адам узак ӧйдиҥ туркунына јакшы иштеген не. Грамоталар алган не. Госнаградалар јок болгон не. Но ондый неуважение, Анатолий Петрович Кудирмеков, мен слерге чокым айдып јадырым не. Адам не заслужил, не, слердеҥ, не. Слерди, ол Васёкты Томсктеҥ госуниверситеттеҥ адам бойы тартып, устраивать эдип турган, не, общагалардаҥ театр кызып куучындашка ӧдӧт, не. А бу сосуноктор, не, грубо говоря, ундып турган, не, кем олорды устраивать эткен, кем олордыҥ оноҥ ары јӱрӱмизин организовывать эткен, оноҥ ары дезе на плаву деп, не, законодательдер уулдар айдат, не деп, не, на крыло ставить деп, не, чтобы учуп јӱрзин деп, не, на уровне болзын деп, не. А бу сосуноктор, Петрованыҥ балдары, кичинек ле јаҥ алып ийзе, ол эмезе кичинек акча иштеп ийзе, сразу ла бойыныҥ тӧрӧӧндӧрин ундып турган, не, начинает дезе бойыныҥ ла аказын јамандаарга, не. Анатолий Петровичтер оны чмориться этпестер, не, как бир шнырьлар, не. Тюремный жаргонло айтса, ол ӧскӧ јурттыҥ улустыҥ балдары, не. Ол јалку јеҥемниҥ балдары, не. И ол балдар дезе бир ле јерде чыдаган, не, Томоксуда, стоянкада, не. И неге база бир ондый характерный, је, ол Кырлыктыҥ албатызы оны ӱзе билер, не, јакшы. Ол Нина Петровна, Пётр Иванычтыҥ Аржан постоянно эзирик танцыларга келер, не, ол Танька деп, нениҥ, коксинская супругазы, не. И ол ондый поведениеле дезе Кырлыктыҥ албатызын ла Кан-Оозыныҥ аймактыҥ албатызын ӱзе мениҥ акаларым Кӱдирмектер кайра јандыртып койгон, не. И ондый поведениени кӧрӱп дезе, адам ол ӱзе бойыныҥ тӧрӧӧндӧрин ӱзезин билер, не. Как собак нерезаных деп, адам олорды арбанып туратан болгон. Оноҥ база бир конкретный чокым пример, не. Эльвира Петровна бир катап прокуратурада иштеп турган болгон. Мениҥ энемниҥ родной тӧрӧӧндӧри Валентина Григорьевна Киндыкова балдарыла келген болгон. Эки кичинек кызычактар, олор уже эм чыдагылап калган, јеткен улус. И вот анайда ирис «Кис-кис» деп конфеттер бажынаҥ Михаил Петровичтиҥ балдары, ол Алёна ба, так, Эмси деп кыстар дезе бой-бой ортозы чагышлы, не. И тырмап ийген бе кандый, и оноҥ дезе Эльвира Петровна: «Вот прокурор, виновных надо наказать» деп, не. Ну и что, не, бу мында уголовное дело јок, не. Мында балдар всего лишь ла конфет бажынаҥ блаашлы, не. И что произошло, не? Адам замирил, не, бу случайда. А бу учурал јӱрӱмде онойдо ло показывает, не, что ӱзе јӱрӱмине Эльвира Петровна судья ла прокурор болбогон, не. Она не будет, не. Ну, максимум да ӧлгӧнчӧ пенсиязын алар, не, судейский, не. Но уголовное дело Байрышевтиҥ, не, мен оны депутатка ӧдӧлӧ казып чыгарып келгем, не, ол УАЗикти Заика Киргиловло уже присваивать эткилейле, Кырлыктыҥ албатызын тӧгӱндегилеп койгон, не. И Мызин Бодик, не, база бир козёл, не, саргай сорып баш турган кижи, не. То Родион Бугачаков, то кем, Байрышев, не. Неге, сессияныҥ ӧйинде Кырлыкта, не. Менде же ӱзе аудиозаписьтер бар, не, видеозаписьтер бар Кырлыкта сессияныҥ, сельсоветтиҥ. Бодик не айдып турган, не, Мызин, не: «Айдар Вадимович, сеге ол взяточный УАЗикти давай сыйлап берек» деп, не, «чтобы сен заткнулся» деп, не. Я говорю, вы совсем уже чокнулись деп, не. Байрышевлар уже, не. Различие депутаттардыҥ, не, между Байрышевым, главой, не, тӱк ле ондо в надбавке, не. И ол бесконтрольно оны бюджеттеҥ уурдангылап амтажыгылап калган улустар, не, тюрьма по этим двум людям плачет, не. Пожизненно, не. А ол УАЗикти онойдо ло эм Кырлыктыҥ бюджетинде ойто кайра экелген бе, јок по, јарт јок, не, автобус базана онойдо ло ок, не. Вот. Возвращаясь, не, ол Аҥчы акамныҥ бичигенине, не. Английский тилди ӱренип алар, не, баштапкызы, немецкий тилди ӱренип алар, румынский тилди совершенственно ӱренип алар. С1, С2 университетский уровень, менчилеп сертификатту иштегер, не. И ӧскӧ ороондордоҥ, Европадаҥ јӱрер, не. Насовсем, не. Айлап турум бу.